Завьял ёросысь Якшур гуртысь «Снова вместе» ансамбль «Элькуновидениелы» дасяське. Вожвылъяськонэ пыриськыны артистъёс асьсэос вазиськизы. Кылем арын ёросысь вожвылъяськонэ нокин ӧз ветлы, со быдӟа ёросысь кырӟасьёсты шедьтӥллямтэ шӧдске. Мыным со туж но туж кӧтме ӝожомытӥз, малы ке но шуоно ёросамы 70 сюрслэсь калык ятыр улэ, кӧня удмуртъёсыз и Иж котырын со. И нокин но удмурт кырӟан уг гожъя, и нокинлы кырӟаны-а ма. «Снова вместе» ансамбльысь артистъёс, нош соос вить кузя, туннэ ёросын тодмамон ини. Группа конкурсъёсы пыриське, концертъёсын пота. Репертуаразы удмурт, ӟуч, бигер но украин кырӟанъёс. Чапак сыӵе калык выжыысь ансамбльысь артистъёс. Нош эшшо пӧлазы пӧртэм удысын тыршисьёс. Соосты ваньзэсты огазеяз крезьгур. Знаете, мы не боимся выступать где-то на концертах. Пусть мы где-то молодая какая-то группа. Для нас это не важно. Важно, чтобы появиться перед зрителем, найти с ним общий язык, общий контакт, допустим, да. И если у нас концерт пройдёт на ура, мы этому рады, потому что для артиста вторая зарплата, говорят, это аплодисмент. Нош кичабонъёс та воргоронъёслы мукет ласянь но. Соос выльысь улӟытӥзы ог 20 ар талэсь азьло куашкам «Новое время» ансамбльзэс. Ним гинэ мукет понӥзы: «Снова вместе». Нимыз ваньмыз сярысь вера ини. А это мы Свету замуж выдавали. Владимир Николаевич. На свадьбе. Так вот же. Самый молодой. Так что, бля, я после армии только. Ты похорошел, я тебе скажу. Тодэ ваёнъёссы туспуктэмъёсын, озьы ик кырӟанъёсын. Со вакытысь милям кырӟанмы одӥгез, удмурт кырӟанмы вань на. И сое некытысь но уд кылэ, милесьтым сяна. И сое кырӟа только одӥг адями, Николай Николаевич Мерзляков. Али дыре милям со сыӵе, это, туж умой кырӟанмы, ну, кельшымон, ну, шуом, асьмелы но, калыклы но кельше ке. Светлана Добрякова, Юрий Дроздов, «Мынам Удмуртие» телеканал.